Guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kura. First etu janai di ase, bishi din updates aha nai. Actually, moi tu everyday thala nisna video tu enia thali na ahi thakisilo. Hoile bi kitaba tu exhaust hoi jai. Jaga jaga te birai kena aha tu dimag bi ekdam kiba hoi jai na. Etu karne tu video updates na kura ase de koina janai di ase. Jama kurna ase, kot kot jaga te birai ase, birai thakise. Etu apni khan opor te one after another ahibo de. Etia tu enia koina apni khan opor te etu first koi di ase. Anyway, moikhan sob jani na aha nisna, like, Mon district te toh war against drugs koina bishi strict checking jai ase. Last time laga incident, Tizit la incident bishi de. Etu opor te Mon town te kali ekta eneka happen kurise ki NSCN R group khan ba, takhan ba checking shuru hoi ase etia Mon town te. Enia shuru hoi kena checking kurina ja time te ram khan aro drugs khan kiman pai ase etu thuri kena takhan etu video pothai kena takhan kam ena shuru hoi ase de koa toh platform, media platform te pongjai dibole koa karne etu video apni khan opor te eneka pongjai di ase de koina etu janai di ase. Etia moikhan takhan ki pothai ase etu video sabo, etu video sa bishi toh moi kotha koina end kuro de koina etu koi di ase. Etu sunflower aro etu ram. Ene kena Mon te thura la ase. KU aro MTSU etu para witness kurine etu sob cholai dibole la ase. Etu NSCN R khan para Mon te thura la. Ram aru sunflower cholai di ase. KU aru MTSU para witness kurina etu sob cholai di ase. Etu sunflower aru etu ram. Ene kena Mon te thura la ase. KU aru MTSU etu para witness kurine etu sob cholai dibole la ase. KSU aru KU, MTSU etu khan para witness kurine phelabole di ase. Apni khan video sai kena bhal para bujina aru janina thakibo koina hope kuri ase. Aru takhan ketia etu faction team khan kunuba eneka kora time te tu NGOs khan te ekta line te support kora ekta karne consider kuri ase. Aru moikhan la society karne bhal hobo karne takhan bi etu ekta line te bhal role play kora aru wish kuri ase ahibole din te bi aru bishi strict kuri kena jaga jaga te, ekta jaga te nohoi, moikhan la jaga te eneka kuri shey koile toh bhal din ahibole moikhan sob mili shey koile toh osor te thakibo koina hope kuri ase. Etia brothers khan, team khan, kokai khan, uncle khan, kun manu khan etu initiative loi kena kam kuribole shuru hoi ase, best wish kuri ase. Aru Mon town manu khan, specially town te thaka manu khan, or jaga jaga thakile bi, tahan kot jaga te check kurina pabo pare, etia toh check kurina jai ase. Etu karne eneka bia din log napa agete, manu osor te ena expose nakuri dia agete apni khan bi rukhi loi kena bhal kam kuribole shuru hoise koile bhal hobo koina etu janai di ase. I hope you guys enjoy the show. Ahibole updates te log kuribo de koina etu janai di ase. Next vlogs hobo moikhan dor ekta jaina aise, gospel dor koina KBBTC Lapa Lampong etu village te jai kena aise. Etu content tu ekta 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 moi mehin koina thali na aise hoile bi etu content tu ekdam alag ekta hobole ase. Starting journey para shuru kurina ending journey aru bitor te ki experience kurise etu sob thali kena ekta vlogs te thalibo aru sob karne etu tu enjoy kora aru video ekta hobo aru jaga moikhan na dikhi thaka etu Lapa Lampong side te nohole Tizit side te ena thaka manu khan karne bi bishi bhal ekta video hobo de koina apni khan stay tuned kuri thakibo karne etu janai di ase. Keep supporting by like, subscribe and share for more updates. Bye guys.